Terā, hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua i roto i te fārereiraʻa nō tātou, hau atu i roto i te tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua. Nā roto hoʻi ia te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, tā tātou hoʻi mātau i te mau mahana atoʻa, e nō reira teie mahana nei, e haruharuraʻa noa teie tā tātou, tā hinaʻaro nei e faʻahaʻamanaʻo atu ia tātou. E nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou, tō Niʻa Mataʻi nei, tae noa atu i tō Raro Mataʻi, te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae, e tae roa atu i te pae Nuʻuhiva mā, e ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei te faʻanahoraʻa nā niʻa iho i te tahua natirara, ʻia maitaʻi roa atoʻa tātou i roto i teie fārereiraʻa nō tātou nei. Nō reira i teie mahana nei, e fāriʻi mai tātou i tō tātou nau ʻorometua, Taputu Freddy, tae noa atu i te ʻorometua DJ, mai te fenua Moʻorea mai, e tā tātou ia e aroha maitaʻi ra ia rāua atoʻa. Nō reira ʻoutou atoʻa i te fare utuuturaʻa maʻi, te fare tāpeʻaraʻa, te mau vāhi atoʻa e taehia atu nei i te haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi, e te ʻorometua Freddy, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi, e aha te huru i Moʻorea na? ʻOia, māuruuru maitaʻi, Nevada, mea maitaʻi roa i Moʻorea nei, tē hoʻi faʻahou mai ra te mahana maitaʻi, nō reira māuruuru i te Atua, ʻeiaha noa nō te reira, nō tō tātou atoʻa ra fārereiraʻa i roto i tāna parau teie mahana ʻāpī, nō reira e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i tōna aroha. ʻOia, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Freddy. ʻIa ora na atoʻa ʻoe, te ʻorometua DJ, i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei, e aha te huru? E, ʻia ora na maitaʻi ia, mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa. Terā ia, tei roto aʻe ia tātou tā tātou parau, heheuraʻa parau. ʻIa ora na pāʻatoʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua DJ, nō teie fārereiraʻa nā tātou i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻaore rā e mātaʻitaʻi mai nei. Nō reira, hou tātou e haere roa atu i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e te ʻorometua DJ, nehenehe ānei ʻoe e ʻāmui ia tātou i roto i te tahi pureraʻa mātāmua? Māuruuru maitaʻi. Terā mai. Tō mātou Metua here, māuruuru ia ʻoe nō teie poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe e hōroʻa mai. ʻIa arataʻi mai ʻoe ia mātou i roto i tā ʻoe ra parau. Mā te tauturu atoʻa ia mātou nei i te mau tiʻarautī, i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i te reira. Tā mātou teie pure, i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. ʻĀmene, māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua DJ, tō tātou pureraʻa. Nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, mai tā i faʻahaʻamanaʻo atu ra ia tātou, e haruharuraʻa noa teie tā tātou. E tā tātou tumu parau rahi nō teie hepetoma taʻatoʻa, ʻoia hoʻi te mau nūnaʻa, te tuhaʻa piti ra teie tā tātou e tuatāpapa nei. E tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra ia i roto i te Taramo 46 ʻīrava 10: ʻA faʻatapu na, ʻia ʻite mai ē ʻo vau te Atua, e faʻateiteihia vau i ō te mau ʻētene, e faʻateiteihia vau i te fenua nei. Taramo 46 ʻīrava 10. E te ʻorometua Taputu Freddy, nehenehe ānei ʻoe e rave mai i te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō nā haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai i maʻiri aʻe nei? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Nevada, nō teie aniraʻa, ʻia hōroʻahia atu te tahi haʻaputuraʻa nō tā tātou i tuatāpapa mai i roto i te tumu parau nō teie hepetoma, terā tumu parau ʻāpī, ʻoia hoʻi te parau nō te mau nūnaʻa, te tuhaʻa piti, e te ʻīrava, terā ia tā ʻoe i taiʻo iho ra, i roto i te Taramo 46, e te ʻīrava 10, ʻo tē nā ʻō ra: ʻA faʻatupu ana, ʻia ʻite mai ē ʻo vau te Atua, e faʻateiteihia vau i ō te mau ʻētene, e faʻateiteihia vau i te fenua nei. Tē haʻamanaʻo ra tātou ē, te tahi paʻi manaʻo e ʻatutu ra i teie taime nei, i roto pū i te mau taʻata Keretiano, terā ia manaʻo ē, e nā ʻō ra ē, ʻua riro atoʻa paʻi te hara, ʻaore tō te taʻata ʻōfatiraʻa i te hara, e ʻōpuaraʻa nā te Atua i roto i tāna faʻanahoraʻa, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. ʻOia mau ānei, mea hinaʻarohia ānei e te Atua ʻia topa iho ā te taʻata i roto i te hara, ʻoia hoʻi ʻia faʻaruʻe iho ā te taʻata iāna, mā te ʻōfatiraʻa i tāna ture, te reira tā te Atua faʻanahoraʻa nō te taʻata, e rave, e ʻitehia mai ai tōna aroha, terā ia tā tātou e hiʻo ra, te haʻapiʻiraʻa mātāmua i hōroʻahia mai, tā tātou i hiʻo mai, ʻoia hoʻi terā ia e nā ʻō ra ē, te faʻaueraʻa mātāmua roa. E aha ia te faʻaueraʻa mātāmua roa tā te Atua i vaiiho mai i te taʻata, i tōna poieteraʻa mai, oti mai ai te taʻata? E riro paʻi e hiʻo atu ai ē, tē ora hoʻi terā manaʻo e mea hinaʻarohia e te Atua te taʻata ʻia hara, ʻia rave ā te taʻata e ʻite mai ai tōna here, tōna aroha, e ora ai ʻōna i roto i te hau, i rave e hōroʻahia mai terā i roto i te Tenete, muri noa mai tō te taʻata hāmaniraʻahia e te Atua, hōroʻa mai noa ānei te Atua i te faʻanahoraʻa nō teie taʻata, nō tōna oraraʻa, mai te reira, mai te reira, mai te mea, e a muri noa atu tō te Atua e hinaʻaro i roto i te Tenete pene 2, e te ʻīrava 16, e te ʻīrava 17. Teie nei, ʻua mau ʻāʻau ia tātou teie nau ʻīrava, e faʻaueraʻa teie nā te Atua, terā tō te Atua hinaʻaro i te taʻata nei, nā ʻō mai ra te Atua i te taʻata: E ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei. ʻĀreʻa rā i tō te rāʻau e ʻite ʻoe i te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha roa ʻoe e ʻamu i te reira. ʻIa ʻamu noa atu ʻoe i te reira, e pohe ʻo ʻoe. Terā, te taʻata mai te reira, tā te Atua e hinaʻaro, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te ʻino, ʻia ʻino te taʻata, ʻia hara te taʻata. Nō te mea, e aha tō muri mai, e pohe ia. E te hōhoʻa o te pohe ra, terā ia tā tātou e ʻite ra i teie mahana, e maʻi, e ʻoto, e māuiui, e te hopeʻa roa ra, te pūʻohuraʻa paʻi i te reira ra, ʻo te pohe ia. E terā pohe parauhia mai ra, e pohe mure ʻore, te auraʻa ra, ʻaita ia tō ʻoe parau faʻahou. Te reira hoʻi ia tō te Atua e hinaʻaro, ʻaita, nō reira tātou i tuatāpapa mai ai i te parau nō te mau nūnaʻa, mai te patu mau Pāpera, i terā taime, hinaʻaro ai te taʻata e rave, nāna e faʻatere i tōna oraraʻa, ʻoia hoʻi, e ʻaro paʻi i te Atua, e ʻeiaha nā te Atua faʻahou. Nō reira i haʻapurarahia ai te taʻata, tōna atura reo, tōna fenua, tōna, tā tātou i ʻite mai. ʻĀreʻa, te tahi hiʻoraʻa tē hōroʻahia mai, ʻaita paʻi ia te taʻata e maitaʻi i roto i tāna faʻaotiraʻa e faʻaatea paʻi ʻōna i te Atua, ʻaita ia e tano, ʻaita paʻi ia te maitaʻi roaʻa mai, nā roto i terā parau e parauhia ra e te taʻata, ʻaita e maoti paʻi te taʻata i roaʻa i te hara, ʻaita, ʻaita roa atu ia. E te hiʻoraʻa e hōroʻahia mai, terā i roto i Taniera pene piti, e parau tohu, e teie parau tohu, tē faʻaʻite mai ra i te parau nō te mau nūnaʻa i roto i teie ao, mai te anotau mau o Papuronia, e tae roa atu i terā taime e faʻahope ai te Atua, e faʻaoti ai, nō te mea te hōhoʻa e hiʻohia mai ra, te mau nūnaʻa i roto i teie nei ao, ʻaita e haere atu ra i te maitaʻiraʻa, tē haere noa atu ra i te ʻino-roa-raʻa, e pirū, e ario, e veo, e ʻāuri, e ʻia tae roa anaʻe i te manimani ʻāvae o terā tiʻi faʻahōhoʻahia ra i te ʻāʻamu nō teie ao, mai te anotau mau o Papuronia, mea ʻānoʻi ia te ʻaraea e te ʻāuri. Te auraʻa ra, ʻaita e mauraʻa faʻahou, e hiʻa ʻōna. Te manaʻo tā tātou e hinaʻaro e tāpeʻa mai, tē hinaʻaro te Atua e haʻamāramarama mai te, mai tātou, e terā ia te huru o te taʻata e tōna oraraʻa mai te taime mai ʻa rave ʻōna i te hara, faʻaatea ʻōna i te Atua, ʻaita, ʻia tae te hōʻē mahana, e topa ʻōna, e hiʻa hoʻi. ʻAuaʻe maoti rā, ʻua faʻaineine te Atua i te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi roa nō te taʻata, terā ia ʻōfaʻi e haere mai ra mā te rima ʻore o te taʻata, e parau tiʻa mai ra i teie tiʻi, i nehenehe i te pae o te ʻāvae, e huʻahuʻa roa teie tiʻi, ʻāreʻa rā taua ʻōfaʻi ra, e riro mai ei pātireia mure ʻore, ʻo te ʻore roa e mou. Te reira ia, te reira ia tā te Atua faʻanahoraʻa nō teie ao, i tō te taʻata hinaʻaroraʻa e faʻaruʻe ʻōna i te Atua e nāna hoʻi e faʻatere iāna, e topa ʻōna. Māuruuru i te Atua, i te mea i roto i tōna aroha, e faʻaʻore noa mai ia te Atua i tā tātou hara, e ʻua faʻaineine mai te tahi pātireia mure ʻore, e pārahiraʻa nō tātou e a muri noa atu. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy, i roto i teie mau manaʻo mātāmua roa tā ʻoe i hōroʻa mai ra, e pūʻohuraʻa i roto i nā haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai i nei. E teie taime, haere mai ra tātou i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto ia i te puta Taniera pene 7, ā? Tē hiʻo noa atu vau i te tahi mau manaʻo ʻōmuaraʻa nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou, tē nā ʻō ra, ʻua tuʻuhia mai te taʻoto a Taniera pene 2 i mua i te ariʻi ra nō Papuronia. ʻĀreʻa te taʻoto o te Taniera pene 7, ʻua tuʻuhia mai ia i mua i te hōʻē perofeta Hepera, ʻo te hōʻē mero nō te nūnaʻa māʻitihia a te Atua. Teie nei, te tahi mau uiraʻa mātāmua roa e te ʻorometua Didier, i roto paʻi i teie nā pene e piti, e piti nei, ʻoia hoʻi te Taniera pene 2 e te ʻīrava, e te pene 7 o te Taniera, tē vai ra ānei rā te tūʻatiraʻa i roto i nā pene parau e piti nei? Mai te peu e ʻē, e aha ia te tūʻatiraʻa? Māuruuru maitaʻi. Te pene, te Taniera, māuruuru maitaʻi, Taniera pene 2 e te Taniera te pene 7, hōʻē ā parau teie e faʻahitihia ra. I te taime nō Taniera te pene 7, ʻo te ariʻi tē ani mai nei. ʻUa hōroʻahia te taʻoto i roto iāna. E ʻua tātarahia e tā tātou i ʻite, te parau ia nō terā pātireia, haere mai te tahi pātireia, te tahi pātireia, te tahi pātireia. Te tātararaʻa rahi terā tā Taniera i hōroʻa i roto i te taʻoto a te ariʻi. ʻIa tāhuri mai tātou i roto i te pene 7, i ʻō taʻa ʻē ai te auraʻa mau, te parau, tē faʻahaerehia ra terā parau nō teie nūnaʻa iho, tō te Atua iho. ʻUa haʻataehia teie taʻoto i roto ia Taniera iho. E mai te faʻahiti ia, hōʻē ā taʻoto, tau taʻoto riʻi nei ia teie. Teie nei rā, te taʻa-ʻē-raʻa, hōʻē parau hau tā te Atua i hōroʻa i roto i teie parau nei, i roto ia Taniera. Tē taiʻo ra taua ʻīrava, Taniera te pene 7 mai te ʻīrava mātāmua, tae te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra, i te matahiti mātāmua o te ariʻi o Papuronia ra ʻo Peretetara ra, E taʻoto tā Taniera, e te ʻōrama i tāna upoʻo i niʻa i tāna roʻi. ʻUa pāpaʻi ihora ʻoia i taua taʻoto ra, e ʻua faʻaʻite atura i tāna parau. Te ʻīrava 2, ʻua parau ihora Taniera, nā ʻō aʻera: Hiʻo atura vau i taua ʻōrama nōʻu i te ruʻi ra. E inaha, ʻua pūroro noa mai ra nā mataʻi o te raʻi e maha atoʻa i niʻa i te moana rahi ra. ʻĪrava 3, ʻua haere mai ra nā mea ora rarahi e maha mai roto mai i te miti ra, e huru ʻē anaʻe tō rātou. I roto i te taʻoto a Taniera, tē ʻite ra ʻōna teie nei, mai te mataʻi ra tē haere ra mai, e tē ʻite ra ʻōna e maha ʻanimara tē haere ra mai. E teie maha ʻanimara, te hōʻē vāhi tāna e haʻapāpū mai te ʻīrava, mai te mea ra, mea nā roto mai ʻōna te miti tē haere ra mai. Te i hē moʻehia, ʻia pāpaʻi anaʻe rātou, pāpaʻi ra Taniera hōʻē parau, tē pāpaʻi atoʻa ra ʻoia hōʻē ʻohipa tāna i ʻite, i te auraʻa mau. Te parau ʻuna nei te vāhi e tāpeʻa mai, e maha mea ora mai roto mai te miti. Teie nei te vāhi faufaʻa ia tātou e hiʻo, e aha paʻi te auraʻa teie parau e miti. Tē hiʻo riʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa nō tā tātou tuatāne, e aha paʻi te parau, te parau paʻi nō teie nūnaʻa, te piti o te tuhaʻa te parau o te nūnaʻa. Te parau nō teie miti, tē taiʻo atu nei te ʻīrava i roto ia Ieremia, Ieremia 46. I te ʻīrava 7, e te ʻīrava 8. Tē taiʻo atu ra. Tē nā ʻō ra te parau: ʻO vai teie e faʻateitei mai i te pape ra, ʻo tei horo ʻūʻana noa mai te pape tahe? Te pāhono ra ʻoia i teie uiraʻa. ʻO ʻAifiti tei faʻateitei mai, mai te pape ra, e mai te pape tahe ra, tāna pape i te horo ʻūʻana. Tē ʻitehia ra i roto i teie parau, te parau tāipe o te miti, te parau o te pape, te parau ia nō te hōʻē nuʻu ʻaro teie. Hōʻē nuʻu teie i tā tātou i taiʻo ihora i tā Ieremia pāpaʻi ra, e ʻere ʻo Ieremia anaʻe tei pāpaʻi ia, mea rahi atu ā te mau perofeta i pāpaʻi i teie parau, te auraʻa ra o teie parau nō te miti, te parau nō te pape, mai tā tātou i taiʻo mai, ʻoia hoʻi te parau ia hōʻē nūnaʻa ʻē, ʻo tei haere mai, mai te hōʻē nuʻu ʻaro ra te huru, te auraʻa ra te ʻōpuaraʻa i muri mai, te parau hoʻi nō te tātaʻahiraʻa i te tahi nūnaʻa e te tahi, te ʻōpuaraʻa i te reira. E hau roa atu teie parau. Mai tā tātou i ʻite mai ia Taniera 2, ʻua haere mai terā nūnaʻa, ʻua haere mai terā pātireia nō Papuronia, i muri mai, ʻua haere faʻahou mai hōʻē, te auraʻa ʻua taʻahihia ʻo Papuronia, e ʻua nā reira nō te pae pātireia e terā tere raʻa mai i roto i te pāpaʻi a te mea Taniera te piti. I roto ʻuna nei te pene 7, tē haere ʻāfaro ra teie parau, nō teie nūnaʻa iho tō te Atua teie parau. Teie nūnaʻa iho o te Atua, ʻo tei taʻahihia nā terā nūnaʻa, e terā nūnaʻa, e terā nūnaʻa. Te ʻitehia ra ia i te parau faʻaararaʻa o teie nūnaʻa a te Atua ē, e te huru terā, mai tā tātou i hiʻo mai, mai te hepetoma maʻiri, te huru terā o te hōʻē ariʻi, tā te taʻata iho i māʻiti ei ariʻi nāna. ʻUa ʻite mai tātou te parau o te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua e arataʻi tōna nūnaʻa, teie hoʻi rā nūnaʻa iho tō te Atua, e au i te mea ra e mea maitaʻi aʻe nā rātou hōʻē ariʻi nō rātou iho. Te auraʻa ra, ʻua hinaʻaro rātou e rave i te faʻanahoraʻa, tā te tahi mau nūnaʻa i rave mai na. E te ʻitehia ra ʻuna nei i roto ia Taniera pene 2, i roto i te faʻahopeʻaraʻa i roto i teie, mā te hinaʻaroraʻa i te tahi ariʻi nō rātou, mai tā te tahi mau nūnaʻa, te peu atoʻa e tā te mau nūnaʻa e rave ra i niʻa i te tahi, i te tahi, maoti rā, i te tātaʻahiraʻa, i te hahiroaraʻa, i tō rātou parau mai ʻuna nei Taniera, te parau nō te miti, te parau nō te hōʻē nuʻu ʻaro, te hōʻē nūnaʻa teie ʻo tei haere mai nei, mai nūnaʻa ʻē atu ā teie e haere mai nei, nō te faʻatupuraʻa i tō rātou hinaʻaro. E teie parau nō Taniera 2, nā mua roa, nō teie nūnaʻa ʻāti Iuta roa te taʻoto i hōroʻahia. E ʻere atu ra i te taʻoto faʻahou mai tei hōroʻahia i te ariʻi Nepukaneta, nō terā mau nūnaʻa, ʻua hōroʻahia ra nō rātou iho teie nūnaʻa o te Atua. Terā ia te tahi pāhonoraʻa mātāmua, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua DJ nō te reira mau pāhonoraʻa maitaʻi roa tā ʻoe e hōroʻa mai ra mai ia tātou, i roto hoʻi i te nā pene parau e piti, ʻoia hoʻi Taniera pene 2, e te Taniera pene 7. Māuruuru maitaʻi. Haere ā tātou i mua e te ʻorometua Freddy, nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai i te tahi ʻīrava nā tātou, i roto i te Isaia pene 17, i te ʻīrava 12 e te 13? E te uiraʻa i ʻō nei, nō te aha teie ʻārepurepuraʻa, teie tamaʻiraʻa i roto i te mau nūnaʻa? Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Freddy. ʻOia, tē taiʻo atu ra vau i roto i te Isaia pene 17, ʻīrava 12 e te ʻīrava 13. Tē nā ʻō nei te taiʻoraʻa o teie nau ʻīrava: Auē te rahi o te taʻata atoʻa e rave rarahi. Mai te haruru miti ra tō rātou haruru, auē te haruru o te mau fenua ē, mai te ʻūʻana o te miti rahi ra tō rātou haruru. E te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra: E haruru tō te mau fenua ra, mai te ʻūʻana o te miti rahi ra. E ʻavauhia rā rātou e te Atua, e maue ʻē atu rātou, mai te ota i niʻa i te mouʻa, i mua i te mataʻi ra, e mai te puapua rāʻau ra i te aro o te puaʻahiohio ra. E te hiʻo mai ra vau ia tātou, i roto i te pene 2, terā ia tē faʻaʻitehia ra te parau nō te mau nūnaʻa i tō rātou hinaʻaroraʻa, nā rātou hoʻi e faʻatere ia rātou iho. Mai terā i ʻitehia ra i roto i te patu o Pāpera, ʻaro i te Atua. E hāmani paʻi ia i te ʻoire. ʻO, e taʻa noa ia tātou ē, te taʻata mātāmua roa e hāmani i te ʻoire, ʻo Taina ia, ā? Terā paʻi faʻanahoraʻa, e rave paʻi i te faʻanahoraʻa nā roto i tōʻu pūai, e nohoraʻa noa, e pāruru ai iāʻu, ā? E i ʻō nei, terā ia, Taniera pene 2, tē faʻaʻite mai tō te taʻata nā reira rā, ʻaita ʻōna i tupu atu i niʻa, haere atu i te maitaʻi, ʻua haere ʻōna i raro. E pohe tō te hopeʻa, e hiʻa ʻōna. E māuruuru i te Atua, nō te mea ʻua faʻataʻa te Atua i te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi, pātireia, nō te feiā e hinaʻaro atu ra iāna. Teie nei i roto i te tahi ʻōrā tātou, i roto i te pene 7, tē ʻite ra ia tātou i te parau nō te mataʻi e haruru mai ra i te miti, e te reira hōhoʻa, e hōhoʻa ia nō te mau ʻaroraʻa e tupu ra i roto i te mau nūnaʻa, te ʻimiraʻa paʻi i te tahi, te ora, nō te tahi e te tahi, ā, nō te mea, e aha, nō te mea, mau fānaʻo atoʻa tā te Atua, faʻataʻa ia i te reira paʻi vāhi, e au tātou ʻia ʻaro. Te manaʻo ra hōroʻahia mai ra nei, ʻaita paʻi e hau faʻahou, mai te reira mai taime, i roto pū i te mau taʻata, i te taime rātou ʻa faʻaoti ai e faʻaruʻe i te Atua, nā rātou e faʻatere ia, e te vai ra ia te ʻere, te vai ra te mea, e ʻaro noa, ʻaita paʻi e hau rāveʻa faʻahou. E terā vai tā tātou i teie nei, i te fenua nei, te mea, ʻaita e hau rāveʻa faʻahou, e ʻaro mai te, ʻaita e hau faʻahou i teie mahana. Te tahi e manaʻo hōroʻahia mai ra, nō te mea, te hōhoʻa ia nō te mau mataʻi, nō te mau ʻaroraʻa, nō te mau tamaʻi e tupu i roto pū i te mau nūnaʻa atoʻa, e ʻimi, e faʻaitoito, e ʻaro te tahi, te tahi, e rave, e ora ai. Terā ia te manaʻo e hōroʻahia mai ra. Nō reira, pauroa ia teie mau hiʻoraʻa, te haʻapāpū noa mai ra ia, e ʻere i tō te Atua hinaʻaro ʻia tae mai te hara i roto i te oraraʻa o te taʻata nei, nāna iho e faʻatere iāna, ʻaita te ora o te taʻata nei i roto i te Atua. E māuruuru nō te mea i roto i te pene 7, te faʻaʻitehia ra paʻi te parau nō te tamaiti a te taʻata nei, nā niʻa mai te ata. E te ʻohipa hoʻi e tupu ʻia tae nei i te hopeʻa roa, e hoʻi mai Ietu nā te ata o te raʻi, e roa mā te mana rahi, ʻei Ariʻi nō te mau ariʻi, faʻatomo atu ai te feiā hinaʻaro atu ra paʻi iāna, i roto i terā pātireia mure ʻore, tā tātou e ʻite mai roto i te Mataio pene 25. E, māuruuru, ʻorometua Freddy. Te haere faʻahou ra tātou i mua i roto i tā tātou mau uiraʻa, e ʻorometua TJ. Nō te aha e te fifi o te mau ʻētene i riro ai ʻei fifi atoʻa nō tōna nūnaʻa? ʻOia te nūnaʻa ʻĪteraʻera, te pupu taʻata o te Atua. E aha te tahi tumu? Māuruuru maitaʻi. Nō te aha te fifi o te tahi nūnaʻa, e fifi atoʻa nō te nūnaʻa o te Atua, terā te uiraʻa? E, terā. I roto i te ʻāʻamu o te Pīpīria, ʻua ʻite tātou, tā tātou i rātere mai roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, mai te mea ra ē, ʻo te Atua tei arataʻi mai teie nūnaʻa rahi, tōna iho nūnaʻa, i muri mai ʻua hinaʻaro tōna iho nūnaʻa, te hōʻē taʻata e tāvana ia rātou, ʻeiaha rā te Atua iho, e te fifi tā rātou i faʻaruru mai, nō te mea ʻua faʻaruru te fifi atoʻa tā te tahi mau nūnaʻa i faʻaruru mai, mai tā tātou hiʻo mai iā Taniera 2, hōʻē nūnaʻa i muri mai te tahi, te tahi nā muri faʻahou mai, e nā reira noa atu ra te parau, te ʻāʻamu ia o teie nei ao. Te auraʻa ra terā parau i tōna e maori ra, te fifi e roʻohia ai te nūnaʻa o te Atua, hōʻē ā fifi e terā fifi tō verā mā, ʻa tahi, teie tūʻati ʻore faʻahouraʻa tō rātou i te Atua iho. ʻA hōroʻa tāua hōʻē, hōroʻa atu ā hōʻē hiʻoraʻa ʻōhie roa. Tē vai ra hōʻē iʻoa tā rātou, tā teie nūnaʻa o te Atua e maʻiri na i niʻa i tō rātou Atua i mūtaʻa iho ra. E te iʻoa tā rātou maʻiri na i niʻa iho nōna, teie iʻoa ē, Iehova Shalom, te Atua nō te hau. E aha te auraʻa teie parau te Atua nō te hau tā rātou i maʻiri na i mūtaʻa iho ra? Te Atua nō te hau, hōʻē Atua tā rātou e ʻite ra mai te mea ra ē, teie Atua, tē tuʻu ra ʻōna tōna rima i niʻa iho teie nūnaʻa nei. Te auraʻa ra e pau te rave a te tahi parau e ʻite-roa-hia. E ʻua ʻite tātou terā mau ʻāʻamu, ʻia taiʻo anaʻe mai i roto i te parau puta ʻāʻamu o te Pīpīria nei ē, ʻia haere mai te mau nūnaʻa ʻē atoʻa e ʻaro ia rātou, ʻo te Atua iho tē pāruru nei ia rātou, ʻo te Atua iho tē tono nei tāna mau merahi e haʻamau ia rātou, tē ʻitehia ra te taʻa ʻē ʻore ra i roto ia rātou, faʻaruʻe ra rātou teie Atua tā rātou i maʻiri na, te Iehova Shalom, ʻua ʻitehia i muri mai, ʻua mataratara rima pāruru o te Atua. Te auraʻa ra, ʻo rātou iho, te mua atoʻa o rātou i teie faʻanahoraʻa rahi, tā te parau nūnaʻa e faʻaruru atoʻa nei. Te auraʻa ra, ʻaita rātou i ʻite atu i te tahi, te tahi. E te parau rahi nā tātou nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma nei, te parau ia, te faʻahaereraʻa te mataraʻa i te nānāraʻa i niʻa iho ia Ietu, nō tōna hoʻiraʻa mai, i reira teie mau faʻanahoraʻa e mau roa atu ai. E taime tātou e ora noa i raro nei, tei raro aʻe hoʻi tātou te hau, tei raro aʻe hoʻi tātou te parau nō te tahi hau, e te tahi hau, e ʻati ia teie ʻohipa i faʻaoti, ʻaita atoʻa tātou e haʻahaere te ʻohipa e tupu i muri nei i tā tātou e haere atu nei. Terā ia te parau rahi nō teie uiraʻa tā ʻoe nei, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi ʻorometua DJ, nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, ʻia hoʻi ia i tā tātou uiraʻa. Haere ā tātou i mua i roto i te tahi uiraʻa tā hinaʻaro nei e ui atu ia ʻoe, ʻorometua Freddy. ʻAore atu ra te nūnaʻa o te Atua i fānaʻo faʻahou i te hōʻē oraraʻa tiʻamā e te mau pāpū atoʻa, i ʻōmuahia mai e te faʻatereraʻa a Papuronia. E aha te taime e faʻaea ai te reira huru faʻatereraʻa faʻatītī roto i te oraraʻa o te nūnaʻa o te Atua, ʻaore rā e tae roa mai i te mahana ia tātou nei? E huru ē te uiraʻa, e aha paʻi ia te taime e faʻaea ai te reira huru oraraʻa faʻatītī, ā? Terā. E ai te nūnaʻa o te Atua ʻia ora hoʻi i roto i te hau, mai tā te Atua hoʻi e hinaʻaro mai ra. Teie nei, ʻua ʻite tātou i te ʻāʻamu nō Iteraera, i terā paʻi taime, tei roto Iteraera i te faʻatītīraʻa i ʻAifiti. E mea nāhea ʻōna i matara mai ai, ʻaita tāna e rāveʻa, nāna i hopeʻa, te mea paʻi e māramarama mai, ʻaita tāna e rāveʻa nā roto iāna iho. E ʻāhiri ʻaita te hōʻē faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua i ravehia, i terā vai ia tōna oraraʻa e a muri noa atu. E te reira ia te parau nō terā manaʻo ē, faʻatea mai te Atua. ʻAita te taʻata i topa i roto i te hara e maitaʻi, ʻaita. Te taʻata i topa ra i roto i te hara, ʻāhiri ē ʻaita te Atua i haere mai, i faʻaroʻo mai paʻi tā rātou autā e pou mai nei i raro, e ʻaita rātou e maitaʻi e a muri noa atu, te oraraʻa nō tātou atoʻa, ʻia tāmaitaʻi hoʻi paʻi te reira manaʻo ē, ʻaita maori te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita tō tātou e parau aha. Mea puʻe ʻo Tatani ia tātou, e ʻaita ʻōna e vaiiho ia tātou, e pau tātou, e terā pau, ʻo te pohe mure ʻore ia. E te parau ra i roto i te Exodo ē, faʻaroʻo mai ra te Atua i tā rātou autā, e aroha mai ra, pou mai ra te Atua nō te faʻaora ia rātou, mea nā reira ia rātou, ʻoia ia parau e tae roa mai i teie mahana, e teie ʻōna ra tātou, e teie ʻohipa e tupu nei i roto i teie ao. Te haʻapāpū noa mai ra te reira ia tātou ē, ʻua tano hoʻi ā tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻāhiri ā te taʻata e i rave i terā ra, ʻaita ʻōna e fārerei i terā tā tātou e ʻite nei i teie mahana, e tā tātou e māramarama mai i te reira ē, ʻaita, e haere noa ʻōna i te ʻino ra. Nō te mea ʻaita te Atua faʻahou, ā? Terā ia mau hiʻoraʻa tā tātou e hiʻo ra i roto i te oraraʻa, rave atu ra te taʻata mai terā, rave atu ra te tahi mai terā, ʻia faʻaʻite ra tātou i te Pīpīria, ʻaita faʻahou ia i roto i te haereʻa mai tā te Pīpīria e parau mai, ʻia tae noa hoʻi i te hōʻē mahana, e tāpae roa nei terā faito ʻino roa, e māramarama, e faʻaʻī iho ā te manaʻo o te taʻata, e au hoʻi te Atua i hoʻi mai, Ietu ia, Ietu ia e hoʻi faʻahou mai, terā tāna e parau mai, haere ʻōna e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō tātou, nō te feiā paʻi hinaʻaro atu ra iāna, ʻua oti ana, e hoʻi mai ʻōna, haʻaparahi tātou i te reira vāhi, terā vāhi tei reira ʻōna i teie mahana, e reira atoʻa ia tātou, e ʻoia atoʻa, ʻo rātou ai, e nō te tau e ʻaita e hopeʻa ra. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Freddy, e tō ʻorometua Gigi, i roto i te tahi taiʻoraʻa nā tātou i roto i te Roma i te pene 3, mai te ʻīrava 10 e tae mai te ʻīrava 19. E hau atu ai i roto i te ʻīrava 19. E aha paʻi tā te reira e faʻaʻite mai ra ia tātou, e nō te aha e au hoʻi paʻi te parau nō te ʻevaneria nō tātou e ora nei i teie anotau? E, ʻoia ia. Te ʻevaneria, ʻua ʻite tātou te ʻevaneria, e parau ʻāpī, e parau ʻoaʻoa. E ʻua ʻite tātou taua parau ʻoaʻoa ra, te parau hoʻi ia nō tō tātou oraraʻa. Te parau ʻoaʻoa i faʻahiti mātāmua-raʻa-hia i roto i te faufaʻa ʻāpī. Te taime ia e haere ra mai te merahi fārerei te mau mātoi. E teie te parau. E parau ʻāpī tāʻu e faʻaʻite mai nei ʻoutou nā, te ʻevaneria ia. E riro ei ʻoaʻoaraʻa nā te mau nūnaʻa atoʻa. Te parau ia nō Ietu. E teie parau, te reira ia te ʻohipa e au ia tāpeʻa mai. Inanahi nei, haere atu ra vau i te hōʻē haʻaipoiporaʻa. E te parau rahi i haʻataehia e au i roto i te mau nahoʻa taʻata nei, nō te mea e taime atoʻa terā e au teie parau, parau ʻevaneria ia tae atu i te tariʻa. Teie ia parau ē, te oraraʻa o te taʻata i raro nei, mai te mea ra ē, ia te ora ra taʻata hōʻē oraraʻa, mai te mea te ʻoaʻoa ra ʻōna i raro mai, mai te mea ra ʻaita hōʻē faʻanahoraʻa faʻahou i muri mai. E ʻua ʻite tātou i te taʻata nei i roto i teie ʻoaʻoaraʻa tāna i raro nei, e ʻoaʻoaraʻa poto, ia taiʻo mai tāua i roto ia Apotarupo te pene 21, tē nā ʻō ra ʻoia te parau ē, ʻite ihora vau i te raʻi ʻāpī i te fenua ʻāpī, ʻāreʻa tō mūtaʻa ihora raʻi, tō mūtaʻa ihora fenua, ʻua mau ia. E teie te vāhi te taʻata e taʻamino nei i niʻa i teie parau nei. E te parau atoʻa nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma nei. E te vāhi fifi ia nō te mea ē, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa i muri mai, ia taiʻo mai tātou i roto ia Apotarupo te pene 18, i te 19, tē ʻitehia ra e pupu, piti pupu taʻata i ʻō. Te pene 19, tē faʻahitihia ra hōʻē pupu taʻata, ʻo tei ʻō i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio. E te pene 18 tē ʻitehia ra ē, hōʻē ia parau mai te mea ra e ʻoto tei ʻitehia. Hōʻē fifi rahi tei ʻitehia, e te parau ra, e ʻore roa e faʻaroʻo faʻahouhia, nō te aha, ʻua mau tōna parau. Nō terā te parau ē, nō te parau nō te ʻevaneria mea faufaʻa nō tāua teie mahana, nō te mea te taʻahiraʻa ʻere nō teie taime noa. ʻIa ʻite maite atoʻa ra tāua i roto tā tāua haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nāhea te taʻata i teie mahana, inaha hoʻi, mea rahi atoʻa e rave ra i teie ʻohipa nei, mea rahi parau poro atoʻa i teie mahana nei, e ʻua pāinu roa atoʻa te taʻata tei hiʻo ʻana i roto i teie mahana nei. Hōʻē noa haʻapotoraʻa e tāua mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei. I roto i te ʻĀpōtarupo, te parau nō te ʻĒtārētia, ʻua faʻaʻohipa ʻōna mai te vahine ra te huru. E ʻitehia te reira i te Torinetia 2 pene 11 ʻīrava 2, i roto ia atoʻa ia ʻEfetia te 5. Te pāpaʻi maitaʻi ra te vahine, ʻo te hōʻē ia ʻĒtārētia. I roto i te ʻĀpōtarupo, e piti anaʻe iho vahine ʻo tei faʻahitihia. Te pene 12, e te pene 17. Terā anaʻe e piti vahine ʻo tei faʻahitihia. ʻUa haere au riʻi au, e heheu riʻi mai te parau nō teie vahine 12. Nō te mea hōʻē parau teie ʻo te ʻohipa ra teie nūnaʻa nei, parau ē e nūnaʻa ʻoia nō ʻĀparahama. ʻIa haere anaʻe mai tāua e hiʻo ia ʻĀparahama, te parau nō ʻĀparahama, ʻaita ʻōna i fānau. ʻAita paʻi te vahine i fānau. ʻEita tāna vahine e fānau. ʻIa haere mai tāua i roto i te Faufaʻa ʻĀpī nō Maria iho. ʻEita ʻōna i fānau, nō te mea ʻaita ʻōna i ʻite i te tāne. ʻIa tāhuri mai tāua i roto i te ʻOhipa pene 2, tē ʻitehia ra te parau nō te fānauraʻa, nā te Atua te reira e fānau, e ʻua ʻāmui mai rātou i roto i te ʻĒtārētia, te mahana tātaʻitahi e rave rahi. Tē ʻitehia ra i roto i teie e piti vahine nei a pene 12, ʻĀpōtarupo pene 12, hōʻē vahine teie, hōʻē ʻĒtārētia teie, nā te Atua iho i haʻafānau. ʻIa tāhuri mai tāua i roto i te pene 17 ʻĀpōtarupo, tē ʻitehia ra teie iho vahine, e huaʻai tāna iho. Nō terā e parau au e raro aʻe teie raʻi, e au taʻata ʻia faʻaitoito nō te mea, e piti anaʻe iho vahine e faʻahitihia ra, e piti anaʻe ia ʻĒtārētia e vai ra. Teie nei, tei hea roa, e au ia i te parau nō te heheuraʻa o tāna pāpaʻi, e ʻitehia i te reira. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Gigi, nō teie mau pāhonoraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi, tā tātou e fānaʻo nei, nō ʻō mai tō tātou Atua, nō roto mai i tāna mau parau. Nō reira, haere mai ʻo tātou i te pae hopeʻa nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou. Te mea rā tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te haʻapiʻiraʻa nei, maoti rā, te parau ïa nō tā te Atua i faʻaara i te taʻata i mūtaʻa iho ra. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia arataʻi noa i tōna pupu taʻata. ʻAreʻa rā i te tae te hōʻē taime, ʻua hinaʻaro te taʻata e nāna iho ʻōna e faʻatere. E tae mai i te mahana, tā tātou ïa e ʻite nei, te fifiraʻa o te oraraʻa, ʻaore anaʻe te Atua i roto i tō rātou nei oraraʻa. Nō reira, haere mai, ʻia tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mahana, tā tātou e rātere atu nei. Nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Freddy, ʻia faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa pūʻohuraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, e pure tātou. ʻOia mau, e tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova, e tē tāmau noa nei iā ʻoe i haʻapiʻi mai ia mātou, e tō mātou ora, tei roto i tō ʻoe ʻapu rima, e tā ʻoe e hinaʻaro mai nei ia mātou, e haʻaora ia mātou i roto i terā ʻāʻau parau mau, i te fāriʻiraʻa, e mea poietehia mātou e ʻo ʻoe, e ʻo ʻoe, ʻo te Atua ïa tei poiete ia mātou, e tē vai ra ïa tā ʻoe faʻanahoraʻa maitaʻi roa, nō mātou i roto i tō mātou oraraʻa i teie nei tino fenua nei, ʻati atu ai iā ʻoe, ʻati atu ai tō mātou mau taʻata tupu. Nō reira, faʻatupu hope roa i tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Atua, ʻia ʻore mātou ʻia riro mai terā mau nūnaʻa hinaʻaro ra, e nā mātou iho e faʻatere ia mātou iho. ʻIa tiʻa tō ʻoe hinaʻaro, ʻApā, e ʻia haʻamaitaʻihia ʻo ʻoe, e ʻo ʻoe anaʻe ra, māuruuru nō Ietu. E nā roto atu nei mātou iāna i te aniraʻa atu iā ʻoe, e haʻamaitaʻiraʻa atu iā ʻoe, nō teie mau maitaʻi atoʻa. ʻĀmene.